Uk'ampi yatiyäwinaka provincias uksanakata, jisa, kaysa provincia Manco Cápac, municipio Copacabana, comunidad Ch'isi markanxa kullakanakaxa awayu walpiniw sawt'apxarakirïtayna, ukhamaxa uñjañäni kunjamakis. Primera Feria de Integración Turística La Paz markanxa pasiri viernes uruwa pasiwayaraki. Uksa tuqiruxa chikancht'asiwayapxarakiwa municipios artesanos irnaqirinaka. Kunjamatixa kaysa provincia Manco Cápac, municipio de Copacabana, comunidad Ch'isi markan sawt'irma markaxa uñacht'awayapki kunaymani sawt'atanaka. Wayapxtwa aka sawt'añanak, nayra tiemponanak awich tiempon sawt'asipxirïtx uka ch'ankhata, ukax awayu, ukxarux awayutxa payaru jaljtayapxta, juch'us thuru sawawayapxta. Uka sawthapt'atanakaxa markan saräwinakaparjamawa sawthapt'ataraki. Uka kikipa kisanakapasa sasawa mamanakaxa arst'anipxaraki, kunjamatixa Adriana Calderón, presidenta organización K'anthir Sawt'ir irpirixa qhanañchaniwayki. Nanakaxa aka alaxpach uñt'asa, panqaranakar uñt'ata, ukhamaraki aka nina tuqitaraki, anti jisapta ukax. Ukanakar uñt'asaw awayunakx kist'ayapxta, janiw, pero awayukix mischkitix taqikunaw, tari, qullqi bolsita, ch'uspa, y ukhamaw awayus mischuräkum azula jistan ukaxa, alaxpachan ch'amak azulat qalltasawa, janq'u azular tukuyi, ukhama uñt'asin ukax kist'ata. Rosadasti, ukaxa panqaranakar, ch'uqi panqarax, panqar tiempux wali sum panqartixa, uka tuq uñt'atarak. Jichhasti anti ajanu sastan, uka anti ajanusti, aka nina tuqir qhanañt'atarakiwa, niw ninax maya colorakiykitix, walja coloraruw tukt'ay, ch'amakat qalltasin, qhanat coloraruw tukt'ayarak, ukham ch'uxñaxa quta tuqis uñt'at aka, istix kunasa, ch'uxña tuq uñt'asin, suma ch'uxñitata qaqaruw tukurak, uka tuq coloranakaw, ukat ukhama awayunakax kist'ayata. Aka telata sawunxa pay payapiniwa ch'ankhanakasa, kisanakasa sawthapt'ataraki. Ukaruxa dualidad, complementariedad ukawa uñacht'ayataraki, kunjamatixa aka kullakax sawuntaskaraki. Esta representación no solamente de música, sino también de danza. Aka mamanakaxa sawt'atanaka aljasisawa qamasipxaraki. Ukampirusa jupanakaxa jach'anchasipkarakiwa yatiyäwinaka. Ukhamata jani pollerat warmiki awayuruxa q'ipxart'asiñapatakixa. Ch'amanchäwinakaxa janirawa sumpacha utjkarakiti, sasawa mayt'awayaraki Berta Katari, responsable organización K'anthir Sawt'ir Aymara kullakanakan irpiripaxa. Mä amtäwimpi jiwasanakaxa aka sawutanakasa, producto acabado sisna ukanaka uñacht'ayaniñäni, kawkniri jilat kullakanakasa, wayn tawaqunakasa, jupanakaxa utilizañanakapataki, apnaqañanakapataki. Kunjamatixa jichhapachanakar uñjasiwa, kunapachatixa mä kullaka pollera jupanakakiw away q'ipxarusipxi. Ukat jichhapachanakaxa, actual sisna ukhanakaxa, aka actual gobiernompixa valoresxaraktanwa, kunatix jiwasan valores culturales, nuestros principios ancestrales ukanaksa, uka amtäwimpi jiwasax wayn tawaqunakar uñacht'ayaniñän, kunjamas awayuxa sawusi, kunjamas q'ipxarusi.